सेठ बा, राम राम। हाँ सीताराम दा, राम राम। और सीताराम दा, फसला असला सब अवेरेगी? फसला सब अवेरेगी, खाली कांदा रया यो। हाँ, थाने कांदा भी थे यार, कतरा 2 वीघा रा है नी? हाँ, है तो 2 वीघा रा, पर वी है नी, 10 वीघा रा गऊं ती भी मूंगा पड़ रा मने। कां? अरे कां कई यार, कांदा में थ्रिप्स अतरी पड़ री कि पूछो मत यार। मैं अबार नी पांच दफे दवा सांटी दी, नाल तो एक दफे और, दो दफे और सांटनी पड़े। ने यार, कांदा रो माल बके जम्यो कोनी, नानिक नाती गोटिया वई री। ने एक तो कांदा रा भाव भी हाउ कोनी। अरे कई करो यार, थे ही अणी फसल आगे दुखी, मुई अणी उधारी आगे दुखी यार। थाना मालूम है जो दुकान पे अतरी उगारी वईगी, 2 साल वई गया, लोग पया देवा नी कर रहा यार। फोन करांगा तो फोन नी तोकेगा, ने फोन तोकी लेगा तो केगा, "हाँ, करां यार, 2 दन बाद करां," ने फेर 2 दन बाद फेर फोन करांगा तो के तोकेंगा। अरे, सबरी हालता ई जे यो, दुकानदार ने करसाण। अरे, मारे देखी लो, कांदा में अतरी दवा सांटी ली ने, गांठियो हाल जम्यो कोनी, ने पानी रा पैसा देना पड़ रहा। कां, पानी तो थाने कूड़ो है नी? हाँ, अरे काई रो कूड़ो, आधो हियारा में तो पानी टूटी जा वणी में। हर साल मने हनी पानी में पैसा ती लेणू पड़ रू है। तो वणी में कई आड़ा होल नी देवड़ाया के थाए? अरे आड़ा होल तो है रे, बस वणी में नी मालागार धड़गी। अबे वो मालागार लिकाणनी पड़ेगा यार। अरे लिकड़े लो यार, एक बार पैसा लाग जागा, न्यू हर साल थाना पानी रा पैसा देना पड़ रहा के? मालागार 1 साल लिकड़े जागा, 1 साल पैसा लाग जागा। हाँ यार, कई करां न कई न करां, इनके उनारा में ठेको देनो स पड़ेगा। हाँ, तो मु अणी वाते आयो तो कि मने नी कांदा में थ्रिप्स पड़ीगी ने आपणे कांदा रो गांठियो हो जमीन रो, तो वणी दवा काड़ दो। अरे हाँ यो, दवा तो काड़ दूंगा, वो थोड़ी वाता करा। मुई आको दन बोर वई गयो बे, फसला सब निपटाईगी ने, खाली कांदा वारा आवे थ्रिप्स वाते दवा लेवान, और तो कोई नी आवे। ओ, और कौन आवे यो? अबार फसला सब अवेरेगी, अबे वो सोयाबीन री टेम पे आवेगा, ने और कोई तल में सांटे, तल में सांटेगा। ओ, तल में तो कम है संटे। और कई थाना कई हालचाल? अरे, माना हालचाल कई है यो, मु तो अणी उधारी आगे दुखी वई गयो। कतरी उधारी वई गई? अरे सीताराम दा, बात नी मानोगा, मारे नी कम से कम 7-8 लाख री उधारी वईगी। लोग पैसा नी दे रहा री। तो मांगो के यार? अरे कई तरो फोन करूंगा, फोन नी तोकेगा, फोन तोकी लेगा, 2 दन केड़े दां, फिर दूसरे दन फोन ही नी तोकेगा। मैं हाल काले परसों दन ना देवीलाल दा फोन लगाड़े तो। देवीलाल दा कौन? ई देवीलाल दा, थाने कूड़ा मेरे वारा। अच्छा हाँ, तो कई कीधु? फोन करियो, पेला तो फोन तोक्यो कोनी, दोबारो करियो जदी तोक्यो। मैं कीधु के देवीलाल दा, अरु पेमेंट कर दो नी आपड़े यार, 2 साल रो बाकी पड़्यो ने। वी के के यार, करां यार पेमेंट, अबार कई पया कोनी ने, अच्छा के मैं गाम छोड़ी ने थोड़ी नी रखे यार, पया पर्या कड़ी उठी उठ्या। अरे मैं कीधु के अरे या बात नी है, ते गाम छोड़ी ने तो नी जाई रहा, पर मारे थोड़ी घणी एक जगह देना दवा वारा। फिर भी आदमी नी मान्यो, के करां 2 दन केड़े। अबे काले फासो फोन लगाड़नो पड़ेगा। अरे, वो देवीलाल तो घणो शाणे है यो। केरा पैसा नी दे, हगरा पैसा खाई जावे वो तो। अरे, पर अनी वणा धनी मारी दुकान खोली थी नी 2 साल पहला, वन टाइम री दवा लई गया, अबार तक पैसा बाकी पड़्या। दूसरी बार आवेस कोनी दुकान रा, वन टाइम पे लई गया था मारती भी कम से कम 50,000 री दवा, सोयाबीन में न गऊ में। फिर वेरे बाद तो मारे नजर नी आया दुकान पे, 1 साल लई गया न वा। मतलब 50,000? हाँ यो, 50 थी भी ऊपर वेगा के तो हाल बिल में देखिया कोनी मैं। अरे पर सेठ बा, थाने भी अतरी उधारी नी देनी साहिजे यार। अरे कई करूँ यार, शुरू साल तो लोगा नी दुकान खोले नी तो उधार में जावे। मैं तो थानू ने वणा रामकिशन दा रू काम हो देखू। मैं जब नगद में काम करो यार थे। कट थानां केणू न पड़े के यार पैसा दो, पैसा दो, फोन लगाड़ा जरूरत नी है, नगद, कैश। अरे पर सेठ बा यार, कांदा में दवा सांटनी, पर अबरके यार उधार करनी पड़ेगा यार, कम ती कम 2-3 दन वाते। अरे यार, थाने कुण ना कही रू यार, 2-3 दन कई, 10 दन केड़े दीजो यार, थान पे भरोसो यार, थे पैसा दई दो यार, देवीलाल दा पैसा थोड़ी कही यार। कांदा डायरेक्ट मंडी लगाओगा के पंखा लगाड़ोगा? अरे कई करो यो, अणा कांदा चक्कर में मारे तो पैसा माते वई गया, दवा सांटी सांटी ने कायो वई गयो मु तो। तो गऊ ने मेथी सणा वेसी दो है, दूसरा धान। अरे अणा ती कई नी वे रे, गऊ मेथी रे कई भाव बना रा, सोयाबीन ती खट लेन माते पड़िया पैसा उतरे, पर अबे घर में सोयाबीन है कोनी ने। अरे हाँ यार, तो जद यो करसान रा न दुकानदार रा ईस दुख वई गया। ने फेर हेल के उनारा में कूड़ो भी यो ऊंडो करानो पड़ेगा। एरे आगे कायो वई गयो, हर साल पानी पैसा दे देन लेनू पड़े, पैसा दे देन लेनू पड़े यार। हाँ यार, अबे थाना कूड़ा में भी थाना गलत जगह खोदड़ेल दो यार। अरे पर कई करूँ यार, वन टाइम पे हनी खुश पया घणा था के, ने अबे गरीबी आईगी। अरे हाँ यो, समय बदलता देर नी लागे कट। हाँ। वा देखां, दवा कदी दोगा, अबार दई रा के हांजे? अबार लई जाओ, लई जाओ तो। एक काम करजो, सांटांगा तो 5 बजे तक, कई एक बार थ्रिप्स 5 बजे बाद सांटी रा सब, तो मुई 5 बजे सांटूंगा। हाँ, हांज पड़े सांटो न तो हाउ रेवे, दवा असर हाउ करे। वा तो ते थैली में भरीन मेलीजो न बिल वणाईजो, पैसा दोग दन केड़े दूंगा। ओ वा, कई बात नी हो, क्या नहीं जाई रखी थे? दर्शकों, राम राम। आप रो भी दुख वरते बताड़ दो कमेंट में, घणा कांदा आके दुखी कर दो, थ्रिप्स री दवा 5-7 बार सांटी देना पे। ने यार, इस तो उधारी मत राखो यार, मारे नी यार, दवाई वारा ने पया देना यार, उधारी तरी तरी ने खाईगी मन तो।